ورتل القرآن ترتيلا. Tee njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. E jaati, min ngaddanii Luqmaana ñeeñal ngal, eno, mantu Allah, tee kala mantuɗo, tigi ne, mantanta ko hoore mum. E kala jedduɗo, tigi ne, Allah ko jondiniiɗo jettaaɗo. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. E tuma nde Luqmaana wiyannoo ɓiyum, tawi omo waajoo ɗum: Eehee ma ɓinngelam, hoto renndidin Allah, tigi ne, denndidingol ko tooñannge mawnge. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. E tee, min mbaggini neɗɗo wonande jinnaaɓe mum, yummakko sowii mo e lohre, e dow lohre, tee enteede mo ko nder duuɓi 2. Eno tan, mantam kadi e jinnaaɓe ma, ko faade to am woni ruttorde. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. E so ɓe mbaawnii ma, e nde ndenndidintaa kam, e ɗum ka alanaa ɗum ganndal, hoto ɗofto ɓe. Kono moƴƴin ngondiigu ma e maɓɓe nder nguurndam adunaaru no anndira, rew laawol on duttotooɗo faade e am, refti ko faade to am woni ruttorde mon. Kadi ne mi humpita on ɗum ko laatinoɗon oɗon ngolla. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. Eehee ma ɓinngelam, tigi ne kañum, hay sinno ɗum foti kono teddeendi abbere paggiri, hay so ɗum woni ko nder kaaƴal tulal, walla dow kammuuji ɗi, walla dow leydi ndi, ma Allah addu nde, tigi ne Allah ko newiiɗo kumpitiiɗo. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. Eehee ma ɓinngelam, ñiiɓnu njuulu, tee yamirir no anndira, haɗ pankareeje, tee muñ dow ɗum ko heɓti ma. Tigi ne ɗum jeyaa ko e fiyakuuji tiiɗɗi. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Hoto falan, runtin yimɓe hanaweere ma, kadi ne hoto yaa aɗa gunka dow leydi ndi. Tigi ne Allah yiɗaa ñaaƴoowo paarnotooɗo. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. E hakindo he yaadu ma, ñooɓnu lesɗin wulaango ma, tigi ne ɓuri añeede he luukaali kala ko luukaango mbabba.